लगभग 7:45 बजे जम्मान भिसम, ह्राङ य्हुल्सारी, फिर्गब य्हुल्सारी दान्दे स्योला धुइ तबान मुला, कोही स्योरी लबान मुला भिसम कोही मुन्ना धुइरी लबान मुला। य्हाङ जम्मान ढिक्सी य्हाङला परमेश्वर आबाला म्हुइको लबाला लागिरी य्हाङ तयार तमुला। फेप्खउ य्हाङ चु धुइरी परमेश्वरदेन छ्याम प्रार्थना स्य्हाङ्सी तिनीला गेदाङदा प्रभुला छ्यारी च्योल्गे। फेप्खउ य्हाङ जम्मान ढिक्सी प्रार्थना लइ। स्वर्गदेन जम्बुलिङला मालिक परमेश्वर आबा ह्राङदा धन्यवाद मुला। तिनीला ज्यबा दिन ज्यबा धुइ ह्राङ परमेश्वर ङन्दा दोन्नु मुला। निबा तिथि ह्राङसे तिनी ह्राङ येशू ख्रीष्ट शरणरी खसी ह्राङला म्हुइको लबारी, ह्राङला प्रशंसा लबारी, ह्राङला आराधना लबारी, तिनीला सेवा सुरु लबारी तयार तमुला प्रभु। तिनीला चु गेदाङ ह्राङ येशूला छ्यारी च्योल्ला। तिनीला चु गेदाङग्याम परमेश्वर आबाला म्हुइको, परमेश्वर आबाला प्रशंसा, अनि ह्राङलान छान्दा थीबारी ङनी तयार तमुला, ङन्ना थीबारी तयार तमुला। अनि तिनी विशेष लइ प्रभु आराधना लबारी, व्हाइ गोबारी, सञ्चालन लबारी, अनि ह्राङला छन्बो वचन सुङ्बारी प्रभु ह्राङला कोलादा ह्राङसे ह्रो लउ भिसी ङा बिन्ती लला। धन्यवाद मुला तिनीला चु तामाङ जुम सेवादा, अनि प्रत्यक्ष अनि अनलाइनग्यामले सिसुबा बेनतन ह्राङ परमेश्वरसे रोदन स्युगो। ङन्से चुग्याम व्हाइ गोबान लमा प्रत्येक म्हिला जीवनग्याम परमेश्वरला शक्तिशाली अभिषेक बगब तदोला, अनि परमेश्वरला अनुग्रह दोला। हरेक म्हि रोगी बिमारका चङ्गाइ छुटकारा तदोला। धन्यवाद तिनीला चु गेदाङदा ह्राङ परमेश्वरला छ्यारी च्योल्ला, सुरुहेन्से अन्तिम दोना पवित्र आत्मा यसै ङनी प्रत्येकदा ह्रो लउ भिसी ङाइ चु बिन्ती फुल्बान रोरीला प्रभु येशू ख्रीष्टला छानरी। आमेन। तला य्हाङला तिनीला चु गेदाङदा प्रभुला छ्यारी य्हाङ च्योल्सी जिन्मुला। चु धुइरी य्हाङला गुङरी तिनी चा य्हाङला तिला निबा हप्तारी य्हाङला दर्शन तामाङ पोलाबङ भिसम तिनी राजु तामाङ खबान मुला। य्हाङला गुङरी अनि छार छार आलेकादेसे कोलाकादेसे प्रभुला व्हाइ गोबारी प्रभुला प्रशंसा लबारी फेप्खा मुला। बडो ताङदोबा खुसीला ताम हिन्ना। तिनीला चु व्हाइ गोबाहेन्से आराधना दोना लिड लबारी य्हाङला राजु मुक्तान कोला चुरी तयार तमुला। ङाइ चु धुइ य्हाङला राजु तामाङ, य्हाङला गायक, छार गायक राजु तामाङ ङाइ चु व्हाइ गोबा अनि आराधनाला बङ्को दोना लसो किन्सिगो। जम्मानदा येशू ख्रीष्टला मिनरी जय मसीह। जय मसीह, बाबुला। ल्हामान ल्हामान धन्यवाद परमेश्वरदा चु समयला लागिरी अनि य्हाङला अगु पास्टर आबादाइनन धन्यवाद। परमेश्वरला अनुग्रहग्याम चु समय य्हाङसे ह्राङनीला गुङरी चङ्सी खासिमान परमप्रभुदा थी म्याङ्सी परमप्रभुला प्रशंसा महिमा ल म्याङ्मा एकदम ताङ्बा मुला। परमेश्वरदा महिमा तगै। य्हाङगदे चु धुइरी केही भजनगदे गोसीमान य्हाङला परमेश्वर छन्बो परमेश्वरदा महिमा प्रशंसा फुल्सेला मुला। य्हाङदा जम्मादान खबा भजन य्हाङ गोसेला मुला। 110 नम्बरला भजन गोबानकेन य्हाङला परमेश्वरदा य्हाङसे थीबान मुला। चु धुइरी य्हाङ जम्मान ढिक्सी गोइ चु भजन। प्रभु येशूदा ताङ्बाला मुला चुला सिंहासन। लेसेला आरे येशूला देवा चुला सिंहासन। प्रभु येशूदा ताङ्बाला मुला चुला सिंहासन। प्रेसेला आदिवेशला देवाचन सुनाला चिंगारी। आ, हालेलुया। तागै सुरंगा आदिमा। या, तागै सुरंगा, आगे, या, तागै सुरंगा, आगे, आ। अनि तिमीसँग हल्लेलुया बिदा छै। गरी आगि चेन्ता छै। ओ, तिमीसँग हल्लेलुया बिदा छै। गरी आगि चेन्ता छै। तिलाई दुआ आरे ना, तिलाई दुआ आरे ना, परमेश्वरला मुलसे छुराना। परमेश्वरला मुलसे छुराना। प्रभु येशूदा तान्‍बाला मुला चुला सिंह। बेसेला आरे येशूला देवा चुलाला आ, हालेलुया। तागै सुरंगा अदिमा। आ, हालेलुया। तागै सुरंगा अदिमा। तागै सुरंगा अदिमा। तागै सुरंगा अदिमा। हालेलुया। परमेश्‍वरदा महिमा तगै। चु धुइरी य्‍हाङ चु दोसिन याखारी भजन को समाधान खबान भजन य्‍हाङ कोसेल मुला, 114 नम्बरला भजन दाबेन य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सीमान कोसेल मुला, य्‍हाङ चु भजन दाइनोन कोइ। प्रभुला छार चुनी थारा बाला गाला यीशु रिमुला। छार चुनी थारा बाला गाला यीशु रिमुला। सुलिरी मुबा दिरी नया यीशु दा विश्वास है। ओ सुलिरी मुबा दिरी नया यीशु प्रभुला हालेलुया। परमेश्वरदा महिमा प्रशंसा तगै। चु भजन ग्याम य्‍हाङसे ज्‍यना लसीन कोजी, परमेश्वरदा प्रशंसा महिमा तगै। य्‍हाङ दाबेन याखारी गिन भजन कोबान मुला। चु धुइरी य्‍हाङ याखारी 117 नम्बरला भजन य्‍हाङ जम्‍मान जना ढिक्‍सीमान कोसेला मुला। चु भजन दाइनोन य्‍हाङ कोइ। हालेलुया। परमेश्वरदा महिमा प्रशंसा तगै। चु भजन ग्याम य्हाङसे ज्यना लसीन कोजी, चु भजन परमेश्वरदा स्तुति तगै। य्हाङ भजन कोरस चा धारेम चोदेन धनमान य्हाङला छोन्बो परमेश्वर आबादा चा य्हाङ धन्यवाद फुल्सेला मुला। चु धुइरी य्हाङ जम्मान ढिक्सीमान चा य्हाङला परमेश्वर आबादा थुजेसे फुल्गे चु धुइरी य्हाङ जम्मान ढिक्सी। ह्राङनी जुन जुन स्थानरी मुना, ह्राङनी खम्जी भिसम पुइ ज्यूसीमान स्य्हूसम ज्यबा तला। परमेश्वरदा महिमा तगै। तिनीला आराधना शक्तिशाली आराधना। हालेलुया। परमेश्वरला आत्माला आराधना चा य्हाङसे लइ, आत्माग्याम परमेश्वरदा आराधना फुल्गे। य्हाङ जम्मान जना चा चु धुइरी य्हाङला सेमगदे ठोङ्सीमान ह्राङनी जुन अवस्थारी, जुन ग्लारी मुला, य्हाङला परमप्रभु परमेश्वरदा चा महिमा फुल्गे, य्हाङला छोन्बो आबादा प्रशंसा फुल्गे। तिग्दा भिसम परमेश्वर चा शक्तिशाली येशू ख्रीष्ट मुला। परमेश्वरला वचन चा सुङ्बा मुला कि एन्से चा परमेश्वरदा चा आत्मादेन सत्यतारी चा आराधना लउ। हालेलुया। चुनोन तबासे लमा परमेश्वर चा आत्मादेन सत्यतारी आराधना लबा आराधकगदे चा म्हाइबा मुला। थेतबासे लमा आत्मादेन सत्यतारी आराधना लबा आराधकगदे चा य्हाङगदे हिन्ना। हालेलुया। य्हाङला जीवनरी हरेक किसिमला परिस्थिति तबारी हामला, चु धुइरी भ्याङ्गो, जम्मान भ्याङ्बान य्हाङला सेम ठोङ्सी य्हाङला परमेश्वर आबादेन छ्याम बातचित लइ, य्हाङ ताम पाङ्गे, चु धुइरी य्हाङला हृदयला तामगदे चा य्हाङला छोन्बो परमेश्वर आबादा चा य्हाङसे पोखब लइ। हालेलुया। य्हाङला परिस्थिति जस्तोन मुगै, दुःख मुगै, कष्ट मुगै, रोगी अवस्थारी अथवा जस्तोसुकै परिस्थिति मुगै, तर परमेश्वर आबादा चु धुइरी य्हाङ थे दुःख कष्ट भ्याङ्सीकन परमेश्वर आबादेन छ्याम य्हाङ ताम पाङ्सेला मुला। तिग्दा भिसम पावलदेन सिलास पनि झ्यालखाना न्हङरी चुप्सीमान थान्बा, एकर ठिङ्रोरी खीसी थान्बा मुबा। थेह्रङ्बा कष्टला भेलरी सुत्तै पावलदेन सिलाससे परमप्रभु परमेश्वरला आराधना लबारी आख्लानी। अनि जब परमप्रभु परमेश्वरला शक्तिशाली आराधना चा पावलदेन सिलाससे लजी, अनि हरेक थेरला मुबा ठिङ्रोगदे जम्मान खोलाप तजी, अनि आत्माला भूकम्प चा थेरी हाजी। हालेलुया। थेतबासे लमा तिनीला धिनकुनु चा य्हाङला जीवनरी आत्माला भूकम्प चा हातोला। पवित्र आत्माला थे शक्ति चा य्हाङ थोरी हातोला। हालेलुया। य्हाङला जीवनरी रोग मुबारी हामला, समस्या मुबारी हामला, तर आराधना लना लना चा छुटकारा चा य्हाङसे याङ्सेला मुला। हालेलुया। थेतबासे लमा य्हाङला सेम चा चु धुइरी ठोङ्सीमान परमप्रभु परमेश्वरदा आराधना फुल्सेला मुला। य्हाङ जम्मान ढिक्सीमान य्हाङला छोन्बो आबादा चा महिमा फुल्गे। य्हाङदा जम्मादान खबा याखरी भजन कोबान ह्राङनी जुन ग्लारी मुला, ह्राङनी सोर खोलाब लसी भजन कोसी परमेश्वर आबादा थीखम्ला। चु धुइरी य्हाङ 4 नम्बरला भजन य्हाङसे कोबान य्हाङला परमेश्वर आबादा चा प्रशंसादेन महिमा फुल्गे। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दया मायाला लागिरी। परमेश्वरसे यति दया माया लसी फेप्काजी। थेतबासे लमा परमेश्वर आबादा चा थुजेसे फुल्गे। य्हाङ जम्मान ढिक्सी चु धुइरी है त। य्हाङ सेम ठोङ्सी कोइ। जेसे मुला येशू ह्राङदा दया माया लागिरी। जेसे मुला येशू ह्राङदा दया माया लागिरी। Hallelujah. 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 प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा, दया मायाला लागि। तेरो खाँचो दोषी छोरासे, सारा दुनियाँमा लागि। प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा, दया मायाला लागि। तेरो खाँचो दोषी छोरासे, सारा दुनियाँमा लागि। Hallelujah. Hallelujah. तागै येशू ह्राङदा चाहना रे। Hallelujah. तागै येशू ह्राङदा चाहना रे। जय जय। जय जय तागै येशू ह्राङदा। दया मायाला लागि। पवित्र ह्राङला आत्मासे। होला मन्दिर राखिन बारी। जम्मा सिनाइ त। लैजाए तागै सुरंगा दया माया लागे पवित्र रंगला आत्मासे ओला मगनला बिलबान आ हालेलुया तागै सुरंगा दया आ हालेलुया तागै सुरंगा दया तुझे से बोला यीशु रामा दया माया लागे तुझे से बोला यीशु रामा दया माया लागे बलवारी जंगली सीनम सीनी की पापी लागे बलवारी जंगली सीनम सीनी की पापी लागे ह्‍याङ जम्‍मासेन, ह्‍याङ जम्‍मासेन, ह्‍याङला परमेश्वर, ह्‍याङ जम्‍मासेन। हालेलुया। स्वर्गरी धन्छ्याबा परमेश्वर आबा। चु धुइरी ह्राङदा प्रभु। चु धुइरी परमेश्वर आबा। ह्राङला उपस्थितिरी ङनी खबान मुला परमेश्वर आबा। ह्राङला उपस्थितिरी ङनी खबान मुला। चु धुइरी परमेश्वर आबा। ह्राङला दिमरी ङनी खबान मुला प्रभु, ह्राङदेन छ्‌याम ताम पाङबाला लागि, ह्राङला जम्‍मान भन्‍दा तोर थीबा लागि प्रभु। ङनी ह्राङला मिनरी खबा मुला प्रभु। हालेलुया। स्वर्गरी धन्छ्याबा आबा। ह्राङला उपस्थिति प्रभु। शक्ति जोडब खम्बा मुला प्रभु। देश विदेशरीन जोडब खम्बा मुला। ह्राङला मिनरी मुला प्रभु। ह्राङला महिमा मुला, उपस्थिति मुला, हरेकला जीवनरी पवित्र आत्मा परमेश्वर ह्राङला ताजा अभिषेक गे लसी गो प्रभु। चु धुइरी ह्राङला उपस्थिति हरेक एक एक व्यक्ति प्रभु ह्राङसे वर्षिको प्रभु। चु धुइरी प्रभु ह्राङदेन रुप तबारी ङनी खबान मुला प्रभु। ह्राङदेन छ्‌याम ताम पाङबारी ङनी खबान मुला, ह्राङ देवरी खबान मुला परमेश्वर आबा। ह्राङ रुप तबारी ङनी खला प्रभु। तिनी प्रभु ह्राङला दिनग्‍याम भन्‍दा ओस्‍ते भन्‍दा फ्‍लिप दोस्‍ते आबुइको प्रभु, तर ह्राङला रुप तसी मान्‍जा मुनि चुग्‍याम दोष तिनीला प्रभु ह्राङला दिनग्‍याम धोला प्रभु, ह्राङला नामरी खबा मुला पवित्र आत्मा परमेश्वर चु धुइरी। ओ हालेलुया। पवित्र आत्मा, यस, हालेलुया। प्रभु, जम्‍मान म्हिला जीवनरी ह्राङ अभिषेकसे, पवित्र आत्मा, हरेक जीवनरी ह्राङ, पवित्र आत्मा, येशू ख्रीष्टला उपस्थिति अझै वर्षिको पवित्र आत्मा ह्राङसे। स्वर्गरी धन्छ्याबा आबा परमेश्वर। ह्राङदा धन्यवाद फुल्‍ला ङन्‍से चु धुइरी परमेश्वर आबा। तिग्‍दा भिसम ह्राङ शक्तिशाली परमेश्वर। जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन परमेश्वर आबा। ह्राङला मिनदा ङन्‍से चीबान मुला चु धुइरी। महिमा ह्राङदा, प्रशंसा ह्राङदा प्रभु, जय जयकार। ङन्‍दा माया भनी वास्‍ता देन फिक्री लबा परमेश्वर आबा। ह्राङदा धन्यवाद मुला चु धुइरी। ह्राङदा धन्यवाद मुला प्रभु। दया माया लसी कन मन प्रभु। ङन्‍ना ङाच्‍छा ङाच्‍छा प्रभु। ङन्‍ना जस्तोन सुकै परिस्थितिरी ङन्‍दा वास्‍ता लसी प्रभु। ङन्‍ना प्रभु दाहिने या चुङ्सी अगाडि अगाडि भ्रबा परमेश्वर। ङन्‍ना मिक्लिदा फ्‍यासीमान प्रभु ङन्‍ना दुःखदा ह्राङसे उठाब लसी ह्राङला राज्‍यरी ङेबा परमेश्वर आबा। ह्राङदा धन्यवाद फुल्‍ला प्रभु चु धुइरी। प्रभु ङनी एक समय पापला जुवारी फसब तसी मुबा प्रभु। संसारला जुवारी मुबा, संसारला बन्धन न्हङरी प्रभु। चुप चिसी चिबा मुबा। तर ह्राङसे प्रभु थेग्‍याम तेसीमान चु अचम्मला माया ह्राङसे लजी प्रभु। प्रभु, ह्राङसे प्रभु स्वर्ग ख्लासीमान प्रभु, चु संसार प्रभु, प्रभु, ङन्‍ना लागिरी प्रभु दया माया लसी प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद मुला। ङन्‍ना लागिरी प्रभु, ह्राङसे शक्तिशाली थियो, ओथेबो क्रुसदा पुइसीमान प्रभु, थे कलवरी भिबा गङरी फेप्सीमान प्रभु, ह्राङला प्राणदा पिन्‍सी प्रभु। जिसस। पुइजी ह्राङसे सिङला क्रुस ङाला लागिरी हो, ङाला लागिरी। बगब लबा काला ङाला लागिरी हो, ङाला लागिरी। पुइजी ह्राङसे सिङला क्रुस ङाला लागिरी हो, ङाला लागिरी। बगब लबा काला कुलु ङाला लागिरी हो, ङाला लागिरी। साँच्‍चीनै येशू, ह्राङसे पुइबा थे क्रुस प्रभु ङन्‍नान लागिरी हिन्‍ना प्रभु। ह्राङसे बगब लबा का ला कुलो चा ङन्‍ना लागिरी हिन्‍ना परमेश्‍वर आबा। ओ, ह्राङला थे का ला लागिरी धन्यवाद मुला प्रभु। जुन कारी चा पाप र क्षमा मुला प्रभु। हे दुःख लसी पुइ नासीमान परमेश्‍वर आबा। ङन्‍दा प्रभु ह्राङसे सत्‍यला ग्‍यामरी डोर्‍याब लसी चु तोदे ज्‍यबा जीवन चा प्रभु ह्राङसे पिन्‍बा मुला परमेश्‍वर आबा। ह्राङदा तुजुसे महिमा फुल्‍ला प्रभु। हालेलुया। पापला जुइरी क्याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। जम्‍मा पापला धुइ येशू हे अबु क्रुसरी छुसी पिन्‍जी। पापला गिरी क्याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला धुइ प्रभु क्रुसरी छुसी पिन्‍जी। सम्‍पूर्ण बन्‍दा दिनमा येशूसे लजिनादा। सम्‍पूर्ण बन्‍दा दिनमा येशूसे लजिनादा। ओ, ओ, येशूसे लजिनादा। सम्‍पूर्ण लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजिनादा। खसी पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍ति आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी। येशूसे मुला चु ङाला सिङसी। साँच्‍चै नै परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा थुजेछे मुला प्रभु। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन पिन आखम्‍बा माया ह्राङसे लसीमा प्रभु। ङन्‍दा लसी पिन्‍सी प्रभु। ङन्‍ना लागिरी प्रभु ह्राङसे स्‍वर्ग वैभवदेन ख्‍लासी प्रभु संसार हेप्‍दा सिसी ख्रीष्‍ट ह्राङदा धन्‍यवाद मुला परमेश्‍वर। चु संसाररी चु जम्‍बुलिङरी प्रभु, ङन्‍दा खालैसेन आखम्‍बा माया ह्राङसे लसी पिन्‍जी प्रभु। प्रभु, ङन्‍ना ह्राङलान म्‍हिसे ङन्‍दा त्याग लसै पनि ह्राङसे त कहिमै आख्‍लानी प्रभु। ह्राङला यशैया 41 ला 10 री पाङ्‍बा अनुसार प्रभु, फेरि चा आलोङ्‍गो ङा चा एदेन मुला प्रभु। हरेक समय ह्राङसे भित्र प्रभु, ङाला धार्मिकताला दाहिने यासे ता ङाइ एदा समालब लला भिसी प्रभु, ह्राङला वचन चाहिँ सुङ्बा मुला परमेश्वर आबा। ह्राङदा महिमा मुला प्रभु। तिग्‍दा भिसम ङन्‍ना दुःखदेन कष्ट, ङन्‍ना परिस्थितिदा ह्राङबा येशू ख्रीष्‍ट ह्राङनोन हिन्‍ना प्रभु। हरेक समयले ङन्‍ना मिक्‍ली कन्‍दा म्‍हासीमान प्रभु, ङन्‍दा हरेक समय ह्राङला उपस्थित डोर्‍याब लबा परमेश्वर आबा, ह्राङदा महिमा मुला, ह्राङदा प्रशंसा मुला। सेम नम्र चाहिँ महिमा प्रभु, ह्राङदा प्रशंसा, जय जयकार। पवित्र आत्मा, हरेकको जीवनमा तपाईँ ओर्लनुहोस्। अझै प्रभु, तपाईँको उपस्थिति भित्र डोर्‍याउनुहोस्। अझै तपाईँको उपस्थिति भित्र डोर्‍याउनुहोस् प्रभु। तपाईँलाई अझै हामी भेट्दछौँ प्रभु। तपाईँलाई भेट्दछौँ प्रभु। तपाईँलाई भेट्नलाई आएका छौँ तपाईँको भेटमा प्रभु। यति बेला तपाईँको घरमा चाहिँ हामी खडा छौँ बुवा। तपाईँको घरमा हामी खडा छौँ बुवा। तपाईँ हाम्रो बुवा हुनुहुन्छ। तपाईँको अङ्गालोमा हामी आएका छौँ यीशु। धन्यवाद येशू, ह्राङदा महिमा तगै, प्रशंसा, जय जयकार तगै चु धुइरी परमेश्वर आबा। ह्राङला चु माया त ङाइ चा खाइमै म्‍लेसेला आरे प्रभु। सदन सदन ढन्‍सी चिला प्रभु, ह्राङला माया त। दिग्दिन सम प्रभु, चु संसार खालैसेन ला आखम्बा माया प्रभु, ह्राङसे ङन्‍दा लबा मुला। ङन्‍ना आबा आमासे लखम्‍जी, नादा ज्‍योज्‍यो आलेसे खालैसे लखम्‍जी प्रभु, ह्राङला ह्राङबा थे अगापे माया प्रभु। जुन मायारी चा जीवन मुला प्रभु। सार जीवन मुला प्रभु। जुन मायारी चा प्रभु अनन्तताला शान्ति मुला प्रभु। थे माया चा ह्राङसे ङन्‍दा लसी पिन्‍जी प्रभु। ह्राङदा धन्यवाद प्रभु। धन्यवाद मुला प्रभु। येशू ह्राङला चु माया खाइमै आम्‍लेङै, सदन सदन चु सेमरी ढन्‍सी चिला ङै। येशू ह्राङला चु माया खाइमै आम्‍लेङै, सदन सदन चु सेमरी ढन्‍सी चिला ङै। सदन सदन चु सेमरी ढन्‍सी चिला ङै। साँच्चै नै परमेश्वर आबा, ह्राङला माया त जम्‍मा चिज सबै सोझा प्रस्थान चेलो मुला आबा। सदन म्‍लेसेला आरे परमेश्वर, ह्राङसे लबा चु माया, चुनोन माया त ढन्‍सीमान प्रभु ङनी ह्राङदा भ्रान्‍सी चिबा मुला प्रभु, ह्राङसे लबा थे कबुलला ढन्‍सीमान प्रभु ङनी ह्राङदेन छ्‌याम चिबा मुला प्रभु। धन्‍यवाद मुला प्रभु, चु धुइरी महिमा तगै प्रभु येशू ह्राङदा, प्रशंसा तगै येशू ख्रीष्‍ट चु धुइरी ह्राङदा धन्‍यवाद तगै प्रभु। ङन्‍ना सेम न्‍हङहेन्‍से प्रभु ह्राङदा आराधना, महिमा, प्रशंसा फुल्‍बा मुला चु धुइरी प्रभु। ह्राङदा जम्‍मान भन्‍दा तोर थीसीको परमेश्‍वर आबा, प्रशंसा तगै, महिमा तगै येशू ख्रीष्‍ट ह्राङदा। प्रभु ङनी जतिजना मुला, जतिजना जुमग्‍याम जोडब तबा मुला प्रभु, हरेकको जीवनरी प्रभु ह्राङला ताजा उपस्थिति अभिषेकग्‍याम चा ह्राङसे गौरव लबा मुला परमेश्‍वर आबा। ह्राङदा धन्‍यवाद फुल्‍ला प्रभु, ह्राङला शक्तिशाली उपस्थिति चा प्रभु ङनी जम्‍मानथोरी एक एक थोरी मुला प्रभु, ह्राङदा महिमा तला, महिमा तगै प्रभु, प्रशंसा तगै, अनि जय जयकार येशू ख्रीष्‍ट ह्राङदा तगै चु धुइरी प्रभु, जम्‍मान भन्‍दा तोर थीबा मुला प्रभु ह्राङ चा, ह्राङ चा जम्‍मान भन्‍दा शक्तिशाली मुला परमेश्‍वर आबा। हरेक प्रभु आराधनाला योग्य, महिमाला योग्य चा ह्राङ गिक्‍केन मुला प्रभु। अरू खालैनोन आरे प्रभु, अरू चा हालन आरे प्रभु। ह्राङ जे शक्तिशाली येशू ख्रीष्‍ट मुला प्रभु। ह्राङला थे छोन्‍बो मिन्‍दा चा प्रभु, ङन्‍से महिमा फुल्‍बा मुला प्रभु। जय जयकार फुल्‍बा मुला चु धुइरी। ह्राङ चा अझै पनि प्रभु जम्‍मान भन्‍दा तोर थीगो प्रभु। धन्‍यवाद छ, धन्‍यवाद मुला ह्राङदा। महिमा तगै, प्रशंसा, जय जयकार येशू ख्रीष्‍ट ह्राङदा सदन सदन तसी चिगै येशू ख्रीष्‍टला मिन्‍नी। आमेन। जय मसीह। धन्यवाद। य्‍हाङदा परमेश्‍वर मोलम दोन्‍स्‍युगै। य्‍हाङदा परमेश्‍वरला ङाच्‍छा परमेश्‍वरदेन छ्‌याम बातचित लबारी, प्रभुला आराधना लबा, प्रभुला चन्‍दा थीबारी चु धुइ चु समय दोन्‍स्‍युजी, किन्‍स्‍युजी, परमेश्‍वर मोलम दोन्‍स्‍युगै। साँच्‍चिन परमेश्‍वरला बेन मोलम बेन माया लागिरी य्‍हाङला चु जम्‍मान सेमहेन्‍से प्राण आत्‍मा ल्‍हुइहेन्‍से य्‍हाङ म्‍हुइको लइ, धन्‍यवाद फुल्‍जी, म्‍हुइको लजी। साँच्‍चिन ह्राङनीला जीवनरी, य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वरला उपस्थिति खजी भिबा य्‍हाङदा पूरा विश्‍वास मुला। दारेम चु धुइरी य्‍हाङ छोन्‍बो वचन सान्‍गे, वचन सान्‍बा भन्‍दा ङाच्‍छा तिनीला वचनना लागिरी य्‍हाङला चुरी सन्‍जमाया आङी य्‍हाङला गुङरी मुला नाना, वचनना लागिरी तुन्‍बा प्रार्थना लसी तिनीला वचन बास्‍युबा य्‍हाङला वक्ता तिदोङ आस्‍याङ अमेरिकाला कोलम्बसग्‍याम फेप्‍का स्‍युमुला। थेदा आस्‍याङदा दोना प्रार्थना लस्‍युगो। सो भेनन्दा जय मसीह, दोगो य्‍हाङ प्रार्थना लइ। धन्यवाद परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्यवाद प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरदा महिमा, ह्राङ परमेश्‍वरदा प्रशंसा, ह्राङ परमेश्‍वरदा जय जयकार फुल्‍ला प्रभु। प्रभु ह्राङ परमेश्‍वरसे ङन्‍दा सदन ह्रो लबा, ङन्‍दा सदन वास्‍ता लबा परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्यवाद परमेश्‍वर। चु धुइला लागिर धन्यवाद, चु समयला लागिर धन्यवाद परमेश्‍वर। तिनीला चु ज्‍यबा संगतिला लागिर धन्यवाद परमेश्‍वर आबा, चु धुइला लागिर धन्यवाद प्रभु। चु समय ह्राङ परमेश्‍वरसे ङन्‍दा पिन्‍स्‍युजी प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद। चु धुइरी ङनी प्रार्थना लल प्रभु, ङन्‍ना गुङरी प्रभु, जुन प्रभु ह्राङला, हो प्रभु, जासे जा प्रभु, ङन्‍ना गुङरी जा परमेश्‍वर आबा, ह्राङला छोन्‍बो वचन दो, हो प्रभु, बसी, हो प्रभु, फेप्‍खबान मुला परमेश्‍वर, ह्राङसे ह्रो लैस्‍युगो प्रभु। ह्राङला कोल्‍दा प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरला आत्‍मासे ह्रो लैस्‍युगो प्रभु। थे वचन, हो प्रभु, पाङ्‌बारी प्रभु, हो प्रभु, ह्राङला जाला थोरी प्रभु, ह्राङला आत्‍माला शक्तिसे ह्रो लैस्‍युगो, ङाइ प्रार्थना लल परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्यवाद परमेश्‍वर। थे वचनसे जा प्रभु, ङनी भेनन्‍ना जीवननी गे लतोःला परमेश्‍वर। ङन्‍से मोलम याङ्तोःला परमेश्‍वर आबा। प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद परमेश्‍वर। हो प्रभु, चु वचन सान्‍बा धुइरी प्रभु, कुनै पनि समस्या, डिस्टर्ब गदे, हो प्रभु, अलमलब तबा जम्‍मान समस्या गदे मुसम येशूला मिन्‍नी ङनी ताप्‍सी पुइला प्रभु। ङन्‍दा प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरसेन ह्रो लउ प्रभु। प्रभु, ह्राङला जव प्रभु, वचन पैस्‍यु ह्राङला कोला थोजी प्रभु, ह्राङला आत्‍मासे ह्रो लैस्‍यु भिसी प्रार्थना लला परमेश्‍वर। ङनी भेनन्‍दन ह्राङला छ्‌यारी थान्‍ना परमेश्‍वर, ह्राङला छोन्‍बो वचन चा प्रभु, ङनी ङ्‌यान्‍सी मान प्रभु, ङन्‍ना जीवननी लागू लबारी, ङन्‍ना जीवन परिवर्तन तबारी प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरसे ह्रो लैस्‍यु भिसी प्रार्थना लला। प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद परमेश्‍वर। चु वचनना समय चा प्रभु, धुइ चा प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरला छ्‌यारी थान्‍ना प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरसेन ह्रो लैस्‍यु भिसी बिन्ती लला। धन्यवाद मुला परमेश्‍वर आबा, चु जम्‍मान बिन्ती प्रार्थना ह्राङ परमेश्‍वरला छ्‌यारी थान्‍बान मोलम रिला येशू प्रभुला छानरी। आमेन। आमेन। धन्यवाद। तला य्‍हाङ चुधुरी दोःसीनोन स्वागत तला य्‍हाङला चु तामाङ गेदङरी। ह्राङनी भेनन तारेम य्‍हाङला सेमला, आत्‍माला वचन, आत्‍माला खुराक य्‍हाङ सोल्‍गे सन्‍गे, तला चुधुरी य्‍हाङला वक्ता तितुङ आस्‍याङ य्‍हाङला गुङरी फेप्‍खइ जिन्‍जी भिङाइ म्‍हन्‍मुला। तारेम चुधुरी ह्राङसे किन्‍सु गोला सो फ्‍याफुल्‍ला। मेमेला काइ आरेनी। सो फ्‍याफुल्‍ला। जय मसीह। जय मसीह। लास्‍सो, स्वागत मुला। थाइजी तला नि य्‍हाङ ङाच्‍छा। थाइजी। लास्‍सो। भेनन प्रभु येशूला शान्ति, जय मसीह, थुजेछे। ङाच्‍छा चाहिँ जम्‍मान तोक स्‍याङ्बा, य्‍हाङदा स्‍याङ्बा, य्‍हाङदा केना लबा प्रभुदा ङाला सेम हान्‍से थुजेछे धन्‍यवाद फुल्‍बा मुला। य्‍हाङसे प्रशंसा महिमा बेन्‍सेन दिक्‍सिनम य्‍हाङ सेम गिक तासिनम महिमा लाबा मुला प्रभुदा। प्रभु आबादा सेम हान्‍से थुजेछे धन्यवाद येशू प्रभुला छानरी। अनि जति जना चुरी राबरुब ताबलमला गङसा युसा हान्‍से, पास्टर आपा दुगु बेनोन सेवा खाइबा, तालिम लाबा, काते काते प्रभुला ध्यान लाबा, प्रचार लाबा बेनोन मुला। ङाला भुल ताजिमसन क्षमा पिन्‍सी स्‍युगो। तिला चाहिँ अब चु अमेरिकन गाजङ देश दोखबला मुला। कोइ कोइ तामी भुले ताबा निमुला, म्‍लेतपा निमुला। ङा चाहिँ भरे सब चाहिँ प्रभु येशूला साङ्ग्‍युर चाहिँ प्रचार लागे मान मुला। ङाला सेमरी चाहिँ प्रभुसे होस्‍पा लेङ्बा दुगु छार्ना लमुला। र आजै दोना चाहिँ ह्राङला लेङ्बा चाहिँ म्‍लेतपा आरे, पाङ्‌बान मुला। बुराक आछे चाहिँ सारोन आसेमुला, सारोन अलिअलि पाङ्बा चाहिँ पाङ्मुला। र, तिनीला साङ्ग्‍युर अब ङाला परिचय दुगु पाङ्सी चिया तो ताला। ङाला भक्त तितुङ भिसी सेबलन मुला। ङाला जन्म चाहिँ भुटान हो। 22 वर्षसम्म नेपालरी याम्बु य्‍हुल्‍सारी चिजी। दान्‍दे चुरी दोखासिने 15 वर्ष ताजी, चुबालसे जनवरीरी चाहिँ अमेरिकनरी दोखा भए 15 वर्ष ताजी। र चुरी चाहिँ, चुरी दोखामान्छे चाहिँ प्रभुला वचन दुगु प्रचार लबारी चाहिँ ओते साह्रो लोङ आतोःबाचिमु। र भुटानरी, इन्डियारी, नेपालरी चाहिँ अलिक विश्वासीदा चाहिँ अलिक हेप लासिनम चाहिँ पाङ्‌मुम्‍बा। र ङाइनी विचार चाहिँ लाम्‍बा, तर ङा होते बेली चाहिँ ङाइ विश्वास लबा आरेम्‍बा। र दान्‍दे चाहिँ ङाइ विश्वास लमा चाहिँ साह्रोन हेपब लबा जिम, हिंसा लबा जिम भिबा ङाइ था याङ्जी। र जुनसे चाहिँ य्‍हाङदा ज्‍याना लबा, थेदा चाहिँ गिल्‍ला लबा जिम, हिंसा लबा जिम भिबा ङाइ था याङ्जी है। जुनसे ज्‍यबा गे लाजी भिसम, थे क्रेबन क्रेबन, तोर क्रेबन निबादा चाहिँ बालिक जुङसे मार डुइबा जिम भिबा चाहिँ ङाइ था याङ्जी है। तोर क्रेबर आपिन मुला, क्रेबर आपिन मुला। ज्‍यबादा चाहिँ म्‍हिसे आज्‍यबा, आज्‍यबादा चाहिँ म्‍हिसे ज्‍यबा। तर म्‍हिला चु स्‍याल्‍सो चाहिँ म्‍हि गिकनोन मुला, बेनोन ढिक मुला। मान्छेको जात एकै हो, तर विभिन्न थरी थरी विभिन्न ह्रुइ दुगु मुला, विभिन्न थरी थरी मुला, तर म्‍हिला ङावा चाहिँ म्‍हि चाहिँ म्‍हि गिकनोन हो। तर भाषा दुगु भिन्‍नै भिन्‍नै मुला। च्‍यामा म्‍हिनोन मुला, तर चु आत्मा चाहिँ खात्‍पा खाल्‍ला वाङ्सी चलब लाजी भिसम चाहिँ खा मुला, अनि सबै थोक बोर मुला। साइबर नै माइ मुला, ङादा भुटानरी होरङ लाबला। म्‍हि च्‍यामा म्‍हिनोन हो, तर म्‍हि तामा चाहिँ स्पेसियल छ, म्‍हि तामा चाहिँ ज्‍यबा जेन गे लादो चाहिँ भिसी चाहिँ उत्पत्ति 1 ला 26-27री चाहिँ परमप्रभुले चाहिँ मानिसलाई चाहिँ आफ्नै स्वरूपमा सृष्टि गर्नुभयो भिबला चाहिँ। जम प्रभुलन स्वरूपरी स्‍य्‍हाङ्सी ते ज्‍यबा स्‍य्‍हाङ मान्छे चाहिँ म्‍हिसे चाहिँ ज्‍यबा जेन ग्‍यात लादो चाहिँ भिबा ङाइ था याङ्जी। जम ङा बेन्‍दन भिबा। जम थे आइरकथेन छ्‌याम बोमोसे चाहिँ ज्‍यबा ग्‍यात आलजिम। रक्सी र रिसले चाहिँ कहिले पनि राम्रो गर्दैन भन्ने चाहिँ मैले चाल पाएँ। म त्यति बेला चाहिँ एकदमै आइरक छोच्‍सी भ्राम पनि छ। अब डम्फु राप्‍सी भ्राम्बा कि जमा चाहिँ आइरक बासी तोक थान बगा ङाछापट्टि जमा तोरला लादा तोर, मारला लादा मार भिजी छोड्नु बा, तर त्यो रक्सी र रिसले चाहिँ कहिले पनि काम नगर्ने रहेछ। ङादा म्‍हिला ताम थेःमा चाहिँ झनक बोमो खम्‍बा कि थे चाहिँ ङादा दान्‍दे चाहिँ कालबारी क्रुस दलो वाइरीने ङाइ थाइबा नुम्‍बा। थे का बगब तासिनम थेरी ङाइ विश्‍वास लमा चाहिँ थे सबै स्‍याल्‍सी क्रुसी थे बोमो दुगु ङादा स्‍याल्‍सी पिन्‍जीम। जम जस्तोन बिगै म्‍हिसे जस्तोन बिगै सब लबर खाम बाई ताना लाजी ङा धन्‍यवाद भिबा ङाला सेम मान्छे ङाला प्रभुदा। ङा चुरङदेन प्रचार लबा र तिनिङा धेर्न ह्रेङ्बा चाहिँ आबा वैमाने प्रेरित 17 ला 24 हान्से य्‍हाङसे च्‍यामा तला। अनि थ्‍यान्से लिच्‍छा चाहिँ युना 1 ला 18 सम्म च्‍यामा तला। य्‍हाङ पास्टर अगुवा दुगु मुला, बेन्‍नोन मुला, य्‍हाङगदे सेवा खाइबा मुला, बाइबल ह्राङ ह्राङला मुला भिबा था याङ बन मुला। अनि अन्तिमरी चाहिँ एफिसी 6 ला 1 ला 4 सम्म थ्‍यान्से 6 ला चाहिँ 10 हान्से 20 सम्म पाङ मान्छे चाहिँ चु बचन इतेन मुला, इतेन मुला। य्‍हाङसे चु टपिक च्‍यासीनम कोट लाइ थान्‍मै ताला। ङा चाहिँ ङाछा ङाछा चाहिँ कोट लाइ थान्‍मुम्बा। उथिबी डायरीरी ङाला इदानदेन डायरी मुला, होइन? खाल्से खाल्से बचन पाङ दिबसम ङा कोट लान लाबा। प्रेरित 17 ला 24 कोट लाइ थान्‍मा ताला। प्रेरित 17 को 24 कोट गरेर राख्नु सक्नुहुन्छ। कतिले त अब तामाङ भाषा बुझ्नुहुन्न भन्ने मैले थाहा पाएको छु। म पनि पहिला त्यस्तै थियो। सिक्दा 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 तामाङ भाषा चाहिँ म जान्ने भयो भनौँ न। त्यति साह्रो प्रफिट त होइन। अनि 17 को 24 देखि 31 सम्म पढ्नुहोस्। त्यहाँदेखि पछि यो कोट गर्नुहोस्। युना 1 देखि 18 सम्म पढ्नुहोस्, यो कोट गर्नुहोस्। एफिसी 6 को 1 देखि 4 सम्म पढ्नुहोस्, यो कोट गर्नुहोस्। अनि फेरि एफिसी 6 को 10 देखि 20 सम्म पढ्नुहोस्, यो कोट गर्नुहोस्। यति मात्रै छ है हामीले। अनि अरू चाहिँ अब धेरै हुन्छ भनेर अब भन्दै लाँदा त त्यो पनि राम्रै, त्यो पनि राम्रै, वचन सबै राम्रो हुन्छ, चखिलो हुन्छ। अनि हामी यो कोट गरेर राखेर, अनि मैले बिराएर भनेछ भने पनि, मैले भुल्याएर भनेछ भने पनि तपाईँहरूलाई त्यो कोट अघि नै भनिसकेपछि चाहिँ तपाईँहरूलाई थाहा हुन्छ, जान्नेलाई थाहा हुन्छ, तालिम गर्नेलाई थाहा हुन्छ। पास्टर अगुवा आपा, पास्टर बाबाहरू छन्। म पनि साह्रो चाहिँ साह्रो याद गर्छु। म पास्टर त होइन, म प्रचारक हो। यसरी प्रचार गर्नु मन लाग्छ प्रभुको वचन। मलाई चाहिँ डर लाग्दैन, किनभने कतिजना चाहिँ डर लाग्छ, कुट्छ होला, रिसाउँछ होला भन्छ। तर प्रभुको त्यो कालबारी क्रुसमा बगाएको रगत सम्झिँदाखेरि मलाई बरर आँसु आएर आउँछ कि। अनि त्यस कारणले चाहिँ बिजुवा होस् कि, फेदाङ्बा होस् कि, लामा होस् कि, भुइँबुट्टा होस् कि, युना 14 को 6 को भनिहाल्छु, बाटो, सत्य र जीवन चाहिँ येशू प्रभुमा छ भनिहाल्छु। रुँदै भन्छु म, रुँदै। रुँदै भन्छु म त। म ढुङ्गा ढोकेर हिँडेको थियो, सुनको मूर्तिहरू बनाएर ढोकेर, चाँदीको मूर्तिहरू ढोकेर हिँडेको म। एउटा लामो लामो ढुङ्गा भेटाएछ भने ढोकेर हिँडेको मैले। धागो बाँधेर, सिन्दुर लगाएर ढोकेर हिँडेको। त्यस कारण मलाई आँसु आउँछ। म अन्धकारमा हिँडेको थिएँ है। सम्झिनुहोस्, यो ख्यालठट्टा होइन। प्रभुको वचन ख्यालठट्टा हुँदैन। मानिसहरूले मलाई कोट गरेर पठाएछ। आफ्नो पुर्खाहरूको नियमहरू छोडेर यो तामाङहरू विदेशी धर्म, डलरे धर्मतिर लागेर हिँडेको, यिनीहरू फर्केर गु खाँदा पनि हुन्छ भनेर मलाई कोट गरेको रहेछ। तर म रुँदै मैले प्रार्थना गरेँ। ठिकै छ, ठिकै छ। जसले भन्यो, उसले जस्तो रोप्यो उसलाई नै हुन्छ फल भने म रुँदै प्रार्थना गरेँ है। युना 15 को 18-19 मा हेर्नुपर्छ कि त्यहाँ चित्त बुझ्छ कि यो कुरा चाहिँ, गिल्ला गरेको कुरा चाहिँ। किनभने हामी चाहिँ रमाउनु पर्छ भनेको छ। जस्तै गिल्ला गरोस्, जस्तै हिंसा गरोस्, हामी रमाउनु पर्छ भनेको छ। बदली लिने काम चाहिँ हामीले सक्दैन, सक्दैन। हामी यो नाकबाट सास फेरेको छ नि, अहिले परतिर जाँदा के हुने हो? त्यो भन्ने पनि त्यस्तै हो, आफू पनि त्यस्तै हो। अनि त्यसो भएर म चाहिँ बन्दा, बन्दा, बन्दा मलाई रिस भनेको चाहिँ मैले येशू ख्रीष्टको कालबारी क्रुसको रगत सम्झेर सबै लिएर मैले फ्याँकेको छु, जेसुकै भनोस्। अनि हामी सबैजना अघि बढ्नुपर्छ। तामाङ मात्रै होइन, तामाङ मात्रै होइन, कतिले त यिनीहरू तामाङहरू मिलेर यस्तो जुम राख्दो रहेछ भनेको पनि मैले सुन्दै थियो। तर होइन, तामाङ मात्रै होइन, किनभने तामाङको थर हुन्छ, थर मात्रै हो। मान्छेको जात चाहिँ एउटा हो नि त। के जातको हौ तपाईँ भन्छ, तर हामी भुलिएरै जात सोध्छ, देखिदेखि मान्छेको जात देखेर। थर पो त, थर पो कुन कुन थरको, कोही भोटे स्यार्पा हुन्छ, भुटानमा, इन्डियामा जाँदाखेरि मेचे हुन्थ्यो, धिमाल हुन्थ्यो, बङ्गाली, गढवारी मडवारीहरू, यस्तोहरू देखेको है मैले। उनीहरू सबै थर हो, मान्छे हो नि हुनु त। हामी तामाङको चाहिँ एउटा तामाङ भन्ने एउटा थर हो, मान्छे हो नि, हामी एक हो नि मान्छे। मान्छे चाहिँ एक मात्रै थियो भनेको छ, उत्पत्तिको 1 देखि 26-27 मा हेर्दा पनि हुन्छ। यो मैले बुझ्यो, मान्छे एक मात्रै, आदम भन्ने नाम एक मात्रै मान्छे। अनि यो मानिस चाहिँ एक्लो रहनु असल छैन भन्दाखेरि चाहिँ, अनि उसलाई निन्द्रा दिएर, अनि हामी अहिले कति कतिलाई त अब अलिक लामै वचन भनेछ, निन्द्रा पनि लाग्छ, उसलाई पनि निन्द्रा लाग्छ। पहिला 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 चाहिँ हामीलाई वरदान दिएकै निन्द्रा रहेछ र हामीलाई निन्द्रा लाग्छ है। अनि निन्द्रा दिएर आफ्नै करङ एउटा निकालेर एउटा स्त्री सहयोगी दिनुभयो। यो मानिस चाहिँ एक्लो रहनु असल छैन भनेर चाहिँ परमेश्वर आफै, त्यो मानिसले चाहिँ म एक्लो बस्नु सक्दिनँ प्रभु भन्ने उसको ज्ञान पनि थिएन। तर जुन प्रभुले चाहिँ सृष्टि गर्नुभयो नि, आफैले मनमा सोचेर यो मानिस चाहिँ एक्लो रहनु असल छैन भन्ने सम्झेर, अनि अरू अरू पशु पन्छीको हड्डी निकालेर सहयोगी बनाऊँ भन्दा मिल्दैन भन्ने सोचेर उसैको एउटा हड्डी निकालेर अनि एउटा स्त्री सहयोगी बनाएर अनि सहयोगी दिनुभयो। अनि अहिले पनि हामीलाई सहयोगी चाहिन्छ, प्रभुलाई पनि सहयोगी नै रहेछ भन्ने चाल पायो। अनि बहुमत छ नि, प्रभु त एक भन्छ, अनि हामीहरूकै स्वरूपमा एउटा प्रतिरूपमा मानिसलाई भन्दा चाहिँ अब प्रभु त एक भन्छ, बहुमतको कुरा आयो भनेको मैले सुन्दै थियौँ। तर किनभने पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा त्रिएक प्रभु हुनुहुँदो रहेछ, सृष्टिकर्ता। अनि त्यसो भएर हामीलाई पनि बुदाङ बुमो लासिनम स्याङला केना लाबला चाहिँ बुदाङ बुमो, पुरुष र स्त्री। य्हाङला तामसे चाहिँ बुदाङ बुमो बिबा चिमु। अनि पुरुष र स्त्री जोर गरेर अनि फैलिँदै फैलिँदै संसार भरेको छ विभिन्न थरी थरी। अब चिन्नुको लागि म पहिला सानोमा गोठालो थियो कि, म सानोमा गोठालो थियो, गाईमा हरायो भने कुन गाईमा हरायो भने भरे त लालमु भन्यो, भरे पत्ता त लालमु। ए यो पो रहेछ। अनि फेरि 2-3 दिन पछि गोरु हरायो भने कुन गोरु हरायो भने त पुडे गोरु पो रहेछ, पुडे गोरु ल। अनि त्यसरी नै संसारको मान्छे हराउँछ भने विभिन्न थर अनि त्यसरी बनिएको रहेछ भन्ने मैले चाल पायो। अनि म चाहिँ पहिला परिचय दिँदा चाहिँ मेरो नाम चाहिँ भक्त तितुङ हो भन्छु। अनि त्यसो भएपछि छ्याङ्गै हुन्छ। मेरो नाम चाहिँ तामाङ हो मात्रै भन्यो, भक्त तामाङ हो भन्दा तामाङ धेर छ, भक्त पनि धेर छ। अनि मेरो नाम चाहिँ भक्त तितुङ हो अनि तामाङ हो भनेपछि चाहिँ तामाङ भनिरहनु पर्दैन। अनि तितुङ भनेपछि अरू क्षेत्री बाहुन हुँदैन, अरू जात हुँदैन, यो चाहिँ तामाङै रहेछ भनेर चाल पाउँछ। अनि त्यसो भएर जहिले पनि मेरो परिचय दिने गर्छु। अनि यो सल्लाह पनि दिनु मन लाग्यो मलाई। हामीले परिचय भन्दाखेरि चाहिँ नाम र थर चाहिँ भन्नुपर्ने रहेछ। अनि त्यही भएर हामी छर्लङ्ग हुने रहेछ संसारमा। अनि त्यस कारणले मैले अघि वचनको शीर्षकहरू सबै बताएको छ। हामी त्यसरी छामछुम गरेर खोजेर हिँडेको थियो। अनि हामीलाई जीवन दिने, साथ दिने चाहिँ प्रभु हुनुहुँदो रहेछ। हामीले बनाएको मन्दिरतिर, बनाएको थान थपनामा चाहिँ होइन रहेछ। यो चाहिँ हामीले चाल पाउनु पर्ने रहेछ। अनि यूहन्ना 1 मा भनेको छ कि प्रभु आफै वचन हुनुहुन्छ। वचन पहिल्यै, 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 पहिल्यै सुरुमै वचन। जम्बुलिङला तेवा आरेमान वचन मुबा, प्रभु मुबा भिमुला। सुरुकरी प्रभु, अन्तिमरी प्रभु, अल्फा प्रभु, ओमेगा प्रभु। यहोवा यिरे, यहोवा रफा, यहोवा निसी, यहोवा शालोम, यहोवा त्सिदकेनु। सबै थोकला सम्भावा प्रभु ङाच्छान मुबा चिमु। तोर देवाइ चिन्दु सिङखाम सेङ्सी, जम्बुलिङ सेङ्सी, नामखाइलिङ सेङ्सी, अनि बेन्नोन सेदुगु सेङ्सी नाम म्हिला ङावा चाहिँ प्रभु ह्राङमान सेङ्सी केना लासी चु जम्बुलिङला गुङरी थान्बाला मुबा चीम। सबै म्हिला ङावादा चाहिँ अधिकार पिन्सी थान्बाला मुबा चीम। अनि होर तामाखेरी तिनीला साङ्ग्युला टपिक्स चाहिँ ङाइ दोलन पाङ्बाला मुला होतेन हो। अनि य्‍हाङसे गोदोबा मुला र एकछिन। र र यूहन्‍ना 1ला य्‍हाङसे फलप लमै ताला, य्‍हाङसे च्‍यामै ताला, यूहन्‍ना 1ला। ङा म्‍हिला ल्‍याङ्बाग्‍याम ने पाङ्ला वचन। आदिमा वचन हुनुहुन्थ्यो, वचन परमेश्‍वरसँग हुनुहुन्थ्यो, अनि वचन परमेश्‍वर हुनुहुन्थ्यो, प्रभु आफू स्वयं, अनि उहाँ आदिमा परमेश्‍वरसँग हुनुहुन्थ्यो। प्रभु येशू चाहिँ छ्‌यामनोन सात सात दिन प्रभुला शक्ति थेन छ्‌याम मुबा। अनि ह्राङ आफुन तिगै लामै आखम्‍नी, तिगै लामै आखम्‍नी, हैन? व्यवस्थारी चाहिँ एनसे चुरोङ लाउ, होरोङ लाउ, इस्‍पा लाउ, सत्य लाउ, इस्‍पा सत्य ग्‍यात लाउ भिजी, आखम्‍नी। जम्‍बुलिङला दोप्‍ता आफुन म्‍हिला सहारा लाबारी, म्‍हिदा ह्रो लाबारी, जम्‍बुलिङला दोप्‍ता आफुन ङाच्‍छा नै प्रभु ह्राङबान म्‍हिला ङावा स्‍येङ्बाला मुबा चीम, केना लाबाला मुबा चीम हो। चु म्‍हिला ङावादा ह्रो लाबारी चाहिँ म्‍हिला खोरी निसी ङा केदोजी भिसीनाम चाहिँ प्रभु येशू चाहिँ मरियम भिबा जामे कोल्‍ला खोरी केसीनाम, अनि म्‍हि ह्राङबान म्राङ्ना लासीनाम चाहिँ, म्‍हि ह्राङबान म्राङ्ना लासीनाम चाहिँ म्‍हिदा ह्रो लाबारी म्‍हिनोन तोःबा चीम नि ता। ङाइ चु छर्लङ्‌आन गोजी, ङा छर्लङ्‌आ चु ल्‍याङ्बा चु वचन चु ङा सप्‍पैदान थाहान लागे मान्‍जी। म्‍हिदा ह्रो लाबारी म्‍हिनोन तोःबा चीम नि ता। चु जम्‍बुलिङला दोप्‍ता म्‍हि ह्राङबान तासीनाम म्‍हि ह्राङबान ह्रो लाबारी जम थार्बा। तर ङो आसेर म्‍हिसे गिल्‍ला लाजी, हिंसा लाजी है। चु म्‍हिन त हो नि, दान्‍दे नै ता। काते काते अभिषेक तबा म्‍हिला ङावा दुगु मुला त चु म्‍हिन त हो नि, यो मान्छेले बोलिराखेको छ, यो त्यति नै हो, हामीले पनि त्यति नै जानेको छ भिबा काते मुला मुला। चु ङाला सेमरी थे झलक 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 पिनमुला है। यो यस्तै त हो नि भिमुला। त प्रभुदाइ होरङनोन भिजी। जम य्‍हाङसे ज्‍याबा ग्‍यात लामाखेरि चाहिँ म्‍हिसे गिल्‍ला लामुला, हिंसा लामुला। थेला बालेरी चुङ्सी मार डुटपर म्‍हाइमुला है। य्‍हाङसे चु चाहिँ इजु मस्तिष्करी सेमरी थान्‍दोपट्टि जे सुगन मिगाइ म्‍हिसे जे नाग्‍याम साथ फेरला थे केसी निमे तिल ताला ह्राङने ओस्‍पनो। अनि प्रभुदा चाहिँ जति हो ह्राङमा स्वर्गला लागिरी, चु आत्मा स्वर्गरी सेवाला लागिरी चाहिँ य्‍हाङ चाहिँ सेम गिक, ल्‍हो गिक, खो गिक लासी प्रभु ङाला लागिरी ज्‍योन खासी ङादा ह्रो लाजी। ङाला लागिरी म्‍हिसे थो स्‍वासा नै, म्‍हिसे कोर्रासे रोप्‍सा नै, क्रुसरी टाँगब लासा नै, ह्राङसे सा त्यागब लाजी ङाला लागिरी, का प्योङ्जी ङाला लागिरी भितोःसी। होते डानमाखेरि ङाला मीरी चाहिँ अलिक क्युइ दुगु रसब तामला है होते गाते डानमा चाहिँ। र तिनीला वचन युनाला ने थियन म अब वै मने तिरे पाङबलन हो। पाठर आपसे गोबलन मुला। सो आसनसे चुन चाहिँ पाङ मन मुला भिसी दोलन गोसी जिनबला मुला। अनि सो आसनसे चुन पाङ मन मुला भिसी दोलन गोसी जिन्‍जी। आँ गर्दा अङ्क बुझ्नु, चिम गर्दा लङ्क बुझ्नु भिमुला दोलन गोसी जिनबला मुला। अनि होरङ तादाखेरि तिनी ङाइमी वचन मी जिन्‍ना लाजी भिमै ताजी। अनि जहाँ हान्‍छे गोर गिक ल्‍याङ्बो गिक मुला कि हिन्‍बार मी आपा आमादा प्रभुसेन स्‍याङ्बाला दोलो आदम सुरुकला म्‍हि हो। र ङाइ तिरेम ङाच्‍छा ने चु ल्‍याङ्बा दुगु लाम्बा कातेसेम थाइबारी ताला। प्रभुसेन प्रभुला वचनरी सांगिरी पाङ्बाला मुला कि ङाच्‍छा चाहिँ एफिसी 6ला 1 हान्‍छे 4 सम्म च्‍यामा ताला चु चाहिँ ल्‍याङ्बो। ङाइ पाङ्बार आँटब लाबा चाहिँ, पाङ्बार लाबा चाहिँ। आबा आमा जस्तो सुगन मुगाइ, इते ह्रेङ्बा गाडा बाबा दुगु मुगाइ कि, गाजर गोजर काक्रा कोक्रे मुगाइ कि, तर थे आबा आमा म्राङ्से य्‍हाङ लोङ दोबा चिमु। तिले लोङ दोबा चिम भिसम थे आबा आमाला चाहिँ सेम सुखाला कि, आबा आमा क्राला कि भिसीनाम चाहिँ लोङ दोबा चिमु। तर आबा आमाला चाहिँ सेम सुखासी क्राचिम भिसमी जतिन छ्योङ्सीनम प्रार्थना लगाइ, जतिन सेवा तगै, अगमवाणी जिसगन लगाइ, आबा आमादा चाहिँ क्राना लाइ थान्‍बाला मुला भिसमी। अनि गिकसे गिकदा क्षमा पिन्‍बाला आरेम भिसमी। अनि यी पुइसे ब्राबाला मुला भिसमी। अनि बोमो पुइसे ब्राबाला मुला भिसमी। जतिन जतिन सेवा खाइबा तगै, जतिन तालिम लाबा तगै, तिले होरङ लाबा। अनि य्‍हाङला चाहिँ थे लेपा के हो कि सिम्बा के हो ओरङ्बा ताबा चिमाइ भिबा ङाइ था याङ्जी। र पहिलो आज्ञा चाहिँ बाबु आमाको मान गर भिबाला चिम। किनभने तिमीहरू दीर्घायु होस्, छे रेन्‍मा ताबा बुद्धिमानी होस्। किनभने थे आबा आमाला खोरी चाहिँ कोल्दुगु केना लाजी प्रभुसेन। अनि य्‍हाङसे लिछ चाहिँ चुरी मुला कि दान्‍से ङाइ जिन्‍ना लागे दाम जिन्‍ना इतेन हो। आबा आमदा चाहिँ याङ्सी जस्तो लोडी तगै कि, लाटा तगै कि, गाजर गोजर तगै कि, थे आबा आमसेम तोबरी माखम मुला खाम्बर मी। तिले तो थे बराबर त आखम मुला, ह्राङसे त डोरे प्लादो मुला। ह्राङसे त डोरे प्लादो मुला, इते ह्रेङ्बा बाबा तामला। पहिला मी त ह्रेङ्बाने ङाइ म्राङ्जे, तर भुटानरी अत्ते ह्रेङ्बाने बाबा तामला। तोरने मिथ्याबा पोरेने तामला, तर ह्रेङ्बाई तामला, अनि बाले दुकाटन गोकेने तामला, क्वान्ने क्वान्बा ह्राङसे क्वान्स पिन जम थे आबा आमसे खान तो भइसरा। तिले लोङ सैरा। तर थे आबा आमला चाहिँ सेम सुखाला कि बिसे चाहिँ य्‍हाङ लोङ तोबा चिम। ङा चाहिँ होरु लोङ मुलाई, लोङ मुम्बा ङा चा। ङाला आबा खेप्पान मुम्बा, ङाला आमा खुइनोन मुम्बा। तर थेन्‍से तोबारी माखम बगा ते इसो गोस गोस खाबा ङा खान दोमो दोमो कुत्ताइन स्याप काइन। बराबर खाम वाइन। भन ताम केरी चाहिँ थे आबा आमला चाहिँ सेम सुखाला बिसे चाहिँ ङा चाहिँ लोङ मुम्बा। दाने ने चु ताम दुगो जी बाइबल छेरी। आबा आमदा चाहिँ मान लउ बिबला चिमु। तर प्रभु भन्दा ङा चाहिँ मी आइन। त प्रभुसे चाहिँ आबा आमला खोरी चाहिँ य्‍हाङदा केना लाबला चिम नि त, अनि य्‍हाङदा सहारा लाबला चिम आबा आमसे नै। यारी चुङ्सी डोरेब लाबला चिम, आपा बिउले आमा बिउले बिसी लोप्‍बाला चिम। थेन ताबसे लामा चाहिँ आपा आमदा सेम सुखाला कि बिसी य्‍हाङ लोङ्‌बा चिमु, लोङ्‌बा चाहिँ कारण चाहिँ चिमु। अनि दान्‍से य्‍हाङ प्रार्थनाला मेलोरी खाजे है, दान्‍से एफिसी 6ला 10 आदेरी बिबलमला कि दान्‍से अन्तिमरी चाहिँ एनी प्रार्थना लाउ बिबलमला। सदन सदन य्‍हाङला ह्रो चाहिँ प्रार्थना चिमु। सदन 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 य्‍हाङला चाहिँ ह्रो चाहिँ प्रार्थना चिमु। प्रार्थना गोम दोबा चिमु। ङाला कोन पास्टर कोनसे ङाने ते गोम दोला चिङाते ओते तारे कि ङाला पास्टर कोनसे ङादा डान ला ङाम लेक्सी जिन बलम्बा। य्‍हाङला तामसे चाहिँ तिला बिसे प्रार्थना त गोम दोबा चिमु। ङा जुन ताम थेजी, ङा चुते उमेर तासे ङा ब्रिन ब्रिम लाई। ङा सेमरी थान्‍नुन थान्‍मुलाई। अनि ङाला पास्टर अब कोन्से प्रार्थना गोम दोला बिबा ताम चाहिँ ङाला डान्ना लाजी। धन्यवाद। थुजेछे। अनि य्‍हाङ दान्‍से प्रार्थना सेगेला। य्‍हाङ प्रार्थना सेगे दान्‍से। अन्तिमरी दान्‍से प्रभुला छ्‌यारी थान्‍गे। चु साङ्ग्‍युर अनि चु साङ्ग्‍युर जति थेबलमला गोरसोम आद्यला तिनी ङाइ बाबल मुम्बा ते य्‍हाङला सेमरी थान्‍गे। अनि खाइमा य्‍हाङ आलोङ्गे सुसमाचार लामा। अनन्त जीवन चाहिँ प्रभुसे पिन्‍बाल मुबा चिम। य्‍हाङला लागि तोबा ग्‍याङ्बा धो स्वाबा गिल्ला हिंसा सब लाबल चिम, य्‍हाङला लागिरी प्राण त्यागब लाबल चिम। तर सबै शक्ति चाहिँ प्रभुसे बासी जोन खाबला चिम मेला ङावारी। मेला चाहिँ ङा म्‍हिला तामग्‍याम एक सोर पाङ दोजी। अनि त्यहाँ चाहिँ य्‍हाङला तामग्‍याम नै ङा पाङला। अब अन्तिममा प्रभुमा र उहाँको शक्तिको सामर्थ्यमा बलवान होऊ। य्‍हाङ बङ्बा तादो परो। दियाबलसका युक्तिहरूका विरुद्धमा खडा हुन सक्नलाई परमेश्वरका सारा हातहतियार धारण गर। य्‍हाङसे हतियार दुगु थोदो परो य्‍हाङ। य्‍हाङला यार तिला यार बिसम अलिक मी हेर्नु लामलाई लाबर चाहिँ भुटान डिजे गोजे गिक चाहिँ ङाइ आख लाम्बा, तिले बिसम ङा गोठालो हो नि त। किनकि हामीहरूको युद्ध शरीर र रगतको विरुद्ध होइन। दान्‍दे चाहिँ चु ल्‍हुइ थेन स्‍याम का स्‍याला चाहिँ आहिन बिजे है। तिरेमन पाङ्‌मन बोर्दुजी। तर प्रधानताहरूका विरुद्ध, शक्तिहरूका विरुद्ध, वर्तमान अन्धकारका सांसारिक शासकहरूका विरुद्ध, स्वर्गीय स्थानमा भए दुष्टका आत्मिक सेनाहरूको विरुद्ध हो। होरङ लासिनम चाहिँ य्‍हाङसे चाहिँ होरङमा आत्मिकला चाहिँ य्‍हाङसे चाहिँ साहसी तासिनम चाहिँ य्‍हाङ ब्रादो परो प्रार्थना गोम्‍बान। यसै कारण परमेश्वरका सारा हातहतियार उठाओ। परमेश्वरला शक्ति हतियार ह्राङमान थीसी ब्रादो परो य्‍हाङ। र यसरी खराब दिनको सामना गर्न सक, सबै काम गरेर खडा हुन सक्ने हो। य्‍हाङ चाहिँ लुस पुरै तासिना सक्दो सक्दो ब्राबर हातानम प्रभुला शक्ति, प्रभुला हातहतियार बिबा चाहिँ प्रभुला शक्ति नगरी प्रभुदा गोम्‍बान प्रार्थना गोम्‍बान य्‍हाङ ब्रादोबा चिम। यसकारण आफ्ना कम्मर सत्यले कसेर धार्मिकताको छातीमा पाता लगाएर खडा होऊ। य्‍हाङ एकदमै साहसी तादोबा चिम। तिले बिसम सबै दुःख कष्ट चाहिँ प्रभुसेन भोगब लाग पिन्‍बा मुला य्‍हाङदा। य्‍हाङ तिले लुइरे लुइरे तासी ब्रासै। अनि युङबादा फ्‍यालाबर निमामी जब जब क्वान क्वानसी ब्राम्बा, ङाला आबसे तब फेटा थोइसी ब्राम्बा, खान नि आइतबारी दोङला टारी फ्‍यालाबर ब्राम्बा। तर दान्‍दे चाहिँ ङा डान मुला कि ङाला छन्‍बा प्रभुदा चाहिँ ङा चाहिँ साहस लासिनम चाहिँ ङा प्रभुला महिमा लाबा। ते युङबादा फ्‍यालाबर निमा फेटा थोइसी थेपा बौसुङ लाई तार फेटा थोइसी ङाला आबसे युङबादा फ्‍यालाबर सेमबा भुटान दे। जम दान्‍देम यानो छन्‍बा प्रभुदा य्‍हाङसे तिरे लुइरे ताइ ब्रासे एकदम य्‍हाङ सेम य्‍हाल लासिनम चाहिँ शान्तिला नङसल मासिनम चाहिँ य्‍हाङसे चाहिँ परमेश्वरला महिमा लादोबा चिम। मेबा ङाइ थायङ जे है। अनि विश्वासको ढाल उठाऊ, जसबाट तिमीहरू दुष्टका सबै अग्निबाण निभाउन सक्नेछौ। थे माङ मुङ याम युम दुष्टगातला सबै थ्याला मेला लाम राङ्बा थ्याला शक्ति दु सबै कालबारी क्रुसला कासे छ्यापछ्योप बामसी थ्याला प्रभुला शक्तिसे जम्मा निबटी। जम य्‍हाङ विश्वासी त चाहिँ ते भुइँपुट्टा दुगुसे बिजुवा तिगै तिगै थ्याला बान दुगुसे आस्यापला। वस्पा वस्पा शक्ति मुबा प्रभु चाहिँ य्‍हाङला साथी। तर य्‍हाङ नि आइन है, तर सबै प्रभुला शक्ति य्‍हाङ प्रार्थना गोम्बान य्‍हाङ ब्राज निसम। त्यसै गोम्बालम थेपट्टि फ्लिक दङ थेम प्लिङ नि मगा कादे वडा ङाइ म्राङ्जे। गिल्ला लाबा हिंसा लाबा गाते क्राबन प्रार्थना लाम्बा। प्रभु चुका छे गोगाई, चुका छे सेगाई बिमा थेनी पस्ताप लाई खाजे कोई कोई मी आबो हस्बन ताजी नागेम सा फेर लाबा ते फेर लाबा म्लेची। अनि पवित्र आत्माको तरवार लेओ, जो चाहिँ परमेश्वरको वचन हो। पवित्र आत्माको तरवार चाहिँ, जो परमेश्वरको वचन, थोसी ब्रादो पछि, र सारा प्रार्थना निवेदन साथ सबसँग पवित्र आत्मामा प्रार्थना गर। प्रार्थना गर्नु बेला चाहिँ यहाँलाई सेन्द्री। यस उद्देश्यले लगनशील र सतर्क भएर सबै सन्तहरूको निम्ति प्रार्थना गर। य्‍हाङसे चाहिँ प्रार्थना लसी चितो परो, य्‍हाङदा खेदो निन्दा लाबगाते प्रार्थना लादो, हेला हिंसा लाबगाते प्रार्थना लादो परो। योले मलाई प्याच्चै भन्यो, योलाई म रिजेक्ट गर्दिनँ, म प्रार्थना आबिस। प्रभु, योले पनि एक दिन बुझोस्, योले एक दिन बुझोस्। प्रभु, तपाईँलाई, तपाईँको नाम लेओस्, प्रभु, तपाईँको राज्यमा आओस् भितो पछि, ङा होरौँ न भी मलाई सल्लाह दोबाला य्‍हाङदा। मलाई योला प्याच्च भन्यो, योला म बिसी चाहिँ अर्कोपट्टि चाहिँ ङाछा ह्राङ चाहिँ दान बरातन, प्रभु, चुने खागै चुरी चाहिँ प्रभु येशू बिसी चुसे घुँडा जुदोला बिन भिबा। ङा चाहिँ मेरो निम्ति पनि प्रार्थना गर कि जब म आफ्नो मुख खोल्छु तब मलाई वचन देऊ र म निर्भयता साथ सुसमाचारको रहस्य घोषणा गर्न सकूँ। सुसमाचारला चाहिँ ताम ल्याङ्बो दुगु, वचन दुगु, साङ्गीर दुगु चाहिँ आलोङ नकि चाहिँ य्‍हाङसे चाहिँ फेना लादो परो। कति जना म्‍हिगदे छौ, रिसाउँछौ, साह्रो रिसाउँछौ। है, रिसाउ कि खुसाउ कि जेसुकै होस्, येशू प्रभु त्यसै आएको होइन। प्रभु येशू हाम्रो सहारा, हामीलाई सहारा गर्नु, य्‍हाङदा ह्रो लबारी ज्यान थापला हो। य्‍हाङला लागिरी कादे तोबा याङ्बा गिल्ला निन्दा लाजी, य्‍हाङ लोङ्सै। बिसिनम ङा चाहिँ ह्रोकादे पाङ्‌बान, बाटो, सत्य र जीवन चाहिँ येशूमा छ भिबान ङा ताङ्सी प्राङ्‌बान। जसको निम्ति म साङ्लाले बाँधिएको एक राजदूत, जसरी मैले बोल्नुपर्ने म साहससँग बोल्न सकूँ बिसी य्‍हाङ प्रार्थना गर्नु पर्यो। आमेन। जय मसीह। र तिनीला साङ्ग्युर चुरिन ङाइ थान्जी प्रभुला छ्यारी। अनि य्‍हाङसे थाइबा जतिसे सेम न्‍हङरी थान्सी स्‍युगो भिबा ङाला सेम मुला येशूला छान्दी। अनि ङा थुन्‍बा प्रार्थना लादोजी। अनि थ्यानसे चाहिँ पास्टर पोन्दा, पास्टर आप्ता दोबा। चु समय ङा थुन्‍बा प्रार्थना लाला, थ्यानसे चाहिँ अब खात खात लादो मुला, पास्टर आप्से पोन्से सेमला। प्रभु आबा, ह्राङसे तिनी ङादा ह्रो लाजी, प्रभु, मलाई सहारा गर्नुभयो। प्रभु, तपाईँको वचन, तपाईँ आफै स्वयं मेरो मनमा तपाईँको आत्मा भएर मलाई सहारा गर्नुभयो। प्रभु, जति जना भेला भएको छ, प्रभु, परमेश्वरले यो दिनुभएको छ। प्रभु, यो जति वचन सुन्नेहरू रोगी बिमारी छ भने पनि निको भएको होस्, चङ्गाइ भएको होस्। कति ओछ्यानमा परेको छ, पल्टिरहेको छ, दुखिरहेको छ भने पनि यो वचन सुनेपछि निको भएको होस्। प्रभु, तपाईँको रगतमा विश्वास गरेर निको भएको होस्। प्रभु, त्यो कोर्राको चोटमा, प्रभु, बिरामीहरू निको भएको होस्। प्रभु, तपाईँले त्यो कोर्राको चोट, त्यो रगत चाहिँ हामीलाई निको पार्नु, हामीलाई चङ्गाइ गर्नुको लागि बगाउनुभएको हो। प्रभु, ङन्दा ज्याना लाबाला लागिरी ह्राङसे का ब्योबा लागि, का बगाउन लागि। प्रभु, राम्रा जति म्हिसे हिंसा लासे, हेला लासे, प्रभु, सब लागि ङन्ना लागि। प्रभु आपा, चु जम्‍मान समय ह्राङला छ्‌यारी थान्‍बान, तिनी ङादा बचन प्रचार लबारी पिन्‍बा जा मदन आपा पास्टरदा थेनोन छ्‌याराना लासी पिन्‍गो। अझै प्रचार लबारी शक्ति, बुद्धि, ज्ञान पिन्‍गो भिसी ङा प्रार्थना गोमला, प्रभु आपा। चु तामाङ संगति जुन जुन अगुवा पास्टर मुला, ङाइ थेबा नुम्बा, अनि जुन जुन ङाइ मिन छान्दुगु सेबा आरे, जुन जुन पास्टरदुगु मुला, अगुवा मुला, एल्डर डिकनदुगु मुला, ह्राङला गे लबा, ह्राङला महिमा लबा, ह्राङला सेवक मुला, ह्राङला शिक्षक मुला, ह्राङला चेला मुला। प्रभु आपा, ह्राङसे अभिषेक लासीनम बुद्धि ज्ञान पिन्‍सी प्रचार लबा शक्ति बुद्धि पिन्‍गो भिसी प्रार्थना लबा, प्रभु। सबै समय प्रभुला यारी थान्‍बान प्रार्थनारी आशिष मोलम रिला। आशिष माग्छु। स्वर्ग पृथ्वीको मालिक प्रभु, तपाईँको प्रेमभित्र हामीलाई सधैँभरि राख्नुहोस् भन्दै आशिष माग्छु। तपाईँको महिमाभित्र राख्नुहोस् भन्दै आशिष माग्छु। सधैँ माया वास्ता गर्ने